जय धर्मेस, एन चितरंजन उराँव। इन्ना नम्है सरना समाज एकासे आगे परदो और नम्है समाज ता लड़कर युवा शक्ति एकासे नाम धर्म गही राह तरा और समाज नू प्रेम सजोत लड़कर मिन्या अदी गही थोड़ा सा चर्चा नना लगदन इन्ना। तो एन निमन चाहूँ अपना परिचय तेंगते हुए कि नम्है समाज नू जो युवा शक्ति रई, आर गही मतलब एकासे नाम धर्म गही राह तरा झुकाव नना ओंगोत, नीन अपना परिचय तेंगते हुए तेंगा। एन सिकंदर उराँव और एन बीएसएफ नू नौकरी ननालदन और अक्कुन गूटी। तो साहेब अक्कुन निंग्है साल सर्विस मंजा? 34वाँ रनिंग रई, 33 साल पूरा मंजा केरा। तो अक्कुन नम्है जो धर्म रई, सरना धर्म, इदी गही प्रति नीन एकासे सोच इदय? इदी गही प्रति जैसे नम्है समाज नू नाम सरनम बलदत, आ हिसाब तुरु जतई प्रयास नना कि नमारिन एकजुट ननोत, अइय्यम नम्है सुचारू रूप बरना उल्ला भविष्य नू बढ़िया चलरो अन्ने लेखा बुझारी। और नम्है अक्कुन धर्म नू नम्है खासकर युवा पीढ़ी रअनर आर गही झुकाव बिल्कुल भी मल्ला। हाँ, अदिन गे एरालन एंग्है जिया आदिम बई कि बिल्कुल मल्ला। तो अदिन अक्कुन नीम अदिन पद्दा खेप्पा नू रअदर तो अदिन नाम एका ने कोशिश ननोत एका नंतारओ कि युवा मतलब हेद्दे बरओ अदिन। तो नीन साहेब तेंगा निंग्है अपना परिचय तेंगते हुए कि एकासे लड़कर बरओर कि नम्है सरना धर्म ता झुकाव मनो। तो एंग्है नामे बिरसा उराँव हिके, एन ओरमारिन जय धर्म बअदन। जय धर्म। तो एंग्है विचार नू एहम बरई कि ना नाम युवक संग लड़कारिन नम्है झुकाव एकासे ओन्दरओत अदिन। नम्है सरना नू झुकाव नन्ना वास्ते एंग्है ख्याल बई कि भाई ना सरना नू बरचकन ती नमा गे एन्देर फायदा रई, इदिन नमा गे अगलारिन तेंगना कोशिश ननोत कि भाई सरना बरचकन ती नम्है एड़पा एकासे सुख शांति ख़क्खरी, इदिन नमा गे तेंगना की बात रई। तो इन्ना सरना तरा काफी मतलब लड़कर मला गही बराबर झुकाव रई। हाँ। तो आर गही एकासे झुकाव मनो? आरिन झुकाव नमा इदिम ननोत मला कि अक्कुन सरना बरचकन ती नम्है एड़पा नू एकासे सुख शांति ख़क्खरा, अदिन नमा गे तेंगना रई। तब होले लड़कर गे थोड़ा सा झुकाव बरओ कि भाई ना सही नू सरना केरकन ती एड़पा नू शांति ख़क्खरी, सुख ख़क्खरी, एड़पा नू रहन सहन बदलारई। ई सब चीजन नमा गे एदना रग्गो, तेंगना रग्गो, तब जाके एंगा लगी कि लड़कारिन ना सोचोर कि भाई सही नू सरना केरकन ती कुछ फायदा रई। दूसरा समाज ता जो लड़का रअनर आर अपना धर्म की प्रति पक्का सोचनर और धर्म अड्डा नू कानर और इन्ना नम्है समाज ता बहुत सारा आलर हिकनर कि आर एका भी धर्म अड्डा नू मल कानर, सरना नू गा मल बरनर से मल बरनर, लेकिन और भी एका भी धार्मिक अड्डा गुट्ठी नू ऐसे काना मल चाही। नमा गे, नम्है ख़द्दर गे सरना अड्डा नू बरना चाही। तो एन्देर कारण ती तो मल बरनर, नीन तेंगा? ईद एंग्है ख्याल तुरु गा अशिक्षा ता गे कारण हिके। नाम जे गार्जियन रअदत ख़द्दारिन मतलब एन खुद बल्लदन तो ख़द्दारिन मतलब ई चीज गाइड नना पोल्लालत शायद एंग्है विचार तुरु गा इदिम मेन कारण। तो इन्ना नम्है समाज नू सरना के प्रति खुद नू नम्है प्रति ओन्टा गलत चीज सज्जा चिच्चर कि भाई सरना नू मल काना चाही। हाँ, इदिन गे खैर गलत सज्जर दिम कि बालन गे सरना मल्ला कानर, तो अक्कुन सरना मल कालोत होले नम्है धरम एकसन ती बचरओ और एकसन ती नमा अख़ोत कि भाई नाम सरना है। और अगर सरना नाम मल काला लगदत, तो एकसन कालोत ताकि नम्है संगठन तैयार मनो, निंगन एन मेनना चाहदन सर। एकसन काना चाही नमा गे, अगर सरना अगर नाम ध्यान मल चिआलदत, और नम्है एकासे समाज परदो होले, या एकसन कालोत, कुछ उपाय तेंगना चाही, ताकि नाम संगठित लग्गोत। कुछ ऐसा लग्गा लगी का कि कुछ और उपाय रई? इदिगे और उपाय का, मतलब, जब तक नाम समाज के बारे नू बल्लोत, तब तक, मतलब, मल बुझारी, जब तक समाज के बारे नू अख़ोत नाम हूँ, तो एन खासकर समाज गही मला अक्कुन धर्म की थोड़ा चर्चा लेकर, मतलब धर्म मतलब इन्दा है कि अच्छा चीजें धरना, अच्छा चीजें धरो ताकि आ अच्छा चीज दिम एंगन मिंगे चोदो। अगर धर्म एन काम नना लगदन, काम नन्ते नन्ते अगर धर्मन या अच्छा चीज धरारका मनो यो तो आद खाली ननो बहुत भर सोचो भर बहुत सारे जे पढ़ाई लिखाई रओ अन्नु नाम पोल्लोत चिओ, हैं साहब? तो एन गा एहम बाचा चाहनिया कि भाई अगर सरना अगर मल भी कानर तो एंग्है सोच रई अगर मइल ले एकजुटता नमा नन्ना रई तो एन बेसी मल बओन फिर भी एन इमदम बात चाहम कि मइल हफ्ता नू उन्दुल कम से कम अखड़ा नू हों ओक्का। हाँ, अगर जैसे सरना मल काले तो अखड़ा एकसन मौका सकना रई मला। एकसन मौका सकना कोई जरूरी मला अगर निंगा अगर सरना टाइम मल ख़क्खरा। एक्चुअली नम्है गा संगठन और एकता एंग्है जिया बई जहाँ कि धर्मेस गही तिंगका अड्डा दिम हिको और धर्मेस जो चाला आयो गही शक्ति रूप नू तिंगियस कि कुँड़ुख़र इसन सरना नू बरा और ई सरना एन और नीन कमचका सुतली रई। मला। ईद गा काय पीढ़ी ती काय पीढ़ी? एकदम तो बरचकी रई, निंगा एंगा ने हूँ तेंगा पोल्लो। ने हूँ पोल्लो तेंगा। है मला, जे ने हूँ तेंगा पोल्लो। लेकिन जब ई चीज जो बहुत बड़ा एंग्है जैसे सोचदन और विचार नन्दन कि भाई इतना पवित्र और इतना अच्छा अड्डा रई और आ अड्डा निन अम्बरकी नाम खाली भटकाव गही राह नू रअदत। तो जे सरना नीकिम कमचर का याद लगी का, मा लगी मला? मला। नन्ने पोल्लो तेंगा के सरना ने कमचा और एका उल्ला बंचकी रई। और कुन नम्है जो धर्म रई, तो लड़कर मइय्याँ एकासे धर्म के प्रति झुकाव मनो? लड़कर मइय्याँ धर्म के प्रति एंगा आदिम बओन कि भाई लड़कर मइय्याँ कुन झुकाव एकदमे धर्म मइय्याँ इन्द्रा मल्ला। तो एले एन एंग्है नी सोचती बई कि भाई ठीक रई नीन अगर सरना काला गे लज्जे लग्गी। तो एन आदिम बओन किर्रर की कि भाई नीन धर्म कुड़िया नू बरा, धर्म की कत्थन असन मेना, आरर गने ओक्का, विचारन नीन तेंगा कि भाई हाँ इन्ने ननो, इन्ने मनो। होले जाए के अगर नीन ठीक रई सरना काला गे नीन लज्जे लग्गा ले, गोड़ लग्गा ले, मैं माथा टेका गे लज्जे लग्गा ले, तो कम से कम तो इन्ना जैसे लज्जे वाला बात रई कि नमा गे अरखी सरना लज्जे मा लग्गी। धर्म गड्डम काले लज्जे लग्गी। लज्जे लग्गी, हाँ। जे कि धर्मेस दिम हुरमी चिच्चका रअर। और आस गही बिना इन्द्रे चीज हूँ मान मनी। मान मनी। इन्ना ना फल्ले उखड़ी नू जो खेती बारी नन्दत, है मला साहब? खेती बारी नन्दत, और झड़ी चेप अगर टाइम से मान बरचा, होले मनो का? मान मनी। कभी मान। निंग्है और एंग्है खाली कर्म नन्ना हिको। कर्म नन्ना हिको। लेकिन आदि गही असली फल चिअना धर्मेस ख़ेक्खा। ख़ेक्खा। धर्मेस ख़ेक्खा नू रई। तो एन चाहोन कि लड़कर एकासे धार्मिक अड्डा नू बरओर और धर्मे लड़कर एन एकासे नीन संदेश चिआ बेद्दत, नीन एकासे संदेश चिआ बेद्दत। एरा इदिन गा पोल्लोन तेंगा कुन फिलहाल, लेकिन एरा जब तक इवा नम्है ख़द्दर नू, चाहे चाला टोंका नू, जौन कुड़िया नू, जब तक ईरिन माव नू, तब तक मतलब सुधार एंगा मल बुझारी। तो नीन तेंगा साहब एकासे लड़कर एन एतरा लाइन अप नना चाही। लड़कर एन लाइन अप नना गा गे भाई रास्ता गा मने एथरा मने एथरी गे बारे एन एकासे ओन्दरई। तो एंग्है सोच बई कि भाई अक्कुन मतलब, नमा गे ऐसा मला करे कि रास्ता मुन्दुरकी रई। हाँ, रास्ता भी नमा ऐसा मुन्दुरकी रई। इदिन समाधान रई अक्कुन इवर मा मेनल नर, तो नाम जे अक्कुन उम्र दराज मंजकदत, नामे मखोत और ख़द्दे ख़र्रारिन जे अक्कुन छोटे रअनर, आरिन कोशिश ननोत। तो एकसन तीसन अन्ने मना लगी, मतलब एकसन ती नाम कमजोर मना लगी। कमजोर नामिम जैसे एन रअदन तो एंग्है ख़द्द ख़र्रारिन एन पोल्ला जैसे बलदन। कुनु थोड़ा देर पहले में बात कइस के, कि भाई एन खुद बलदन या नम्है कल पूर्वज आर हूँ बलनर कि एन्दरा चीज के। तो नाम ख़द्दर ने का सिखबोत, इन्ना ख़द्दर एन जे लड़का ने नाम गलती का आदि गेम, आदि गेम नाम ओक्कोत, हाँ, हाँ, हाँ। नाम बुजुर्ग आलत ओक्कोत, जबे आदि के बारे में एंगा ज्ञान मनो, तेन ख़द्दरिन तेंगोन। इदिम उन्टा इया डहरे एंगा। तो एन लड़का नू एकदम बआ चाहोन कि भाई, नम्है धर्म एन्दरा हिके अदिन अख़ना पड़रो। और लड़का थोड़ा बहुत भी अगर धर्म के प्रति अगर चिंता नन्दर, तो धर्म, सरना धर्म अख़ा, चाला टोंकन अख़ा, अदिक बाद में चाला टोंकन बरा, इदिक अहमियत अख़ा, इदिक अहमियत ननोत, इदिक ही नाम इज्जत ननोत, मान सम्मान ननोत तो निंग्है हूँ मनो, एंग्है हूँ मनो। और अगर लग्गा लगी कि चाला टोंकन ती अगर गेच्छा या दूसरा अड्डा ती केरकन ती और कोई उपाय लग्गा लगी, होले चर्चा मना सकी। है सर? हाँ। ये कोई जोर जबरदस्ती जोर मला कि जबरदस्ती ये मला। इयम बराबर की बहुत सारे को नम्है कुद्दल कर पगलार लेखा। है मला? तो चिद्दा गे और लड़कन ने संदेश चिआ बेद्दय? लड़कन ने संदेश यह चिआ बेद्दन कि ना लड़कर नाम जब तक बुजुर्ग आलर तक कुन जब अखड़ा नहीं जाए, सरना न जब तक नमा बुजुर्ग आलर मल जुटरो, तब तक लड़कर जल्दी मल बरओ। तो एंग्है सोच बई कि भाई ना जितना भी नमा बुजुर्ग रहे, आरिन लड़कर नाम ने संदेश चिआ बेद्दन, हाँ, लड़कर ने। लड़कर ने संदेश यह चिआ बेद्दन कि भाई ने सरना टोंका नू बरा, अतरे इतरा अम्बा भटकरा, सरना कम से कम अख़आ, इन्ना सरना अयो दिम इन्ना नमन हुरमी चीज नना सकी, अदिम नम्है सुखन चिआ सकी, दुखन भी चिआ सकी, अदिम हुरमी बेस भी नना सकी, नमा गे दूसरा तरह मल भटकरो। और एंग्है हूँ जी अन्ने बई कि इस्सा नुम नम्है मतलब जुड़ाव, एकता, संगठन और पवित्रता स्थिति मनो। स्थिति मनो। है सर? बिल्कुल मनो। नाम में, नम्है युवा पीढ़ी गे अख़ना लग्गो कि ई सृष्टिन, ई धरतीन चलना वाला नेकिम, वाला नेकिम धर्मेस रअदस। रअदस। आस ये तो गही बहुत, चलते, बहुत का पॉइंट बाचका, जी। आस गही चलते नाम उज्जा ओक्का लगदत। और आस इदिन गही चलते बल्लोत, दुनिया चलरआ लगी। हाँ, इदिन बल्लोत कि धर्मेस ने एकदस एका नेक नमन चलबालदस, तो ई सब चीज जब तक बल्लोत चलबाना वाला रअदस, जब तक मतलब नम्है आगे और मतलब धर्म की इंद्री, मतलब इंद्री चीज ताकत रई, आ ताकत नुम दुनिया चलरआ लगी। चलरआ लगी। अदिगिम नमा गे आगे पूजा पाठ या सरना अड्डा गुट्ठिन बरओत, तेंगोत, तेंगोर, बुज्जरोत। और एन युवा पीढ़ीरिन इदिम बओन कि इय्या जतई जे समय जतई ख़क्खरी अमदा जतई समय चिओर अमदम नम्है युवा पीढ़ी ठीक मना ओंगी। जब तक युवा पीढ़ीर बढ़ चढ़ के हिस्सा मल होर, तो एंगा मल बुझारी, बढ़ चढ़ के हिस्सा होर, तो नाम अपने आप युवा पीढ़ी नम्है सुधरारो और ठीक मनो, एंगा ख्याल से। मले और उन्टी दिन रिपीट करना बेद्दन, जैसे सही बात है, कुछ न कुछ ताकत रई धर्मेस गही, अत्तुम पूरा दुनिया चलरआ लगी दिन। और मा लड़कर हूँ अख़ना चाहिए, चिंतन नना चाहिए और विचार नना चाहिए। जब धर्मेसिन धरो तो निंग्है, एंग्है तन गही हूँ अच्छा मनो, मन हूँ मनो, उर्मी गही मतलब उन्टा विचार संतुष्टि, अच्छा मनो। हाँ, संतुष्टि मनो। पवित्रता हूँ, व्यवहार में पवित्रता मनो। है मला? अदिक बाद एड़पा नू रहना, सहना, सहन अदिक हूँ अच्छा मनो तलो। अदिक बाद में इससे नाम चर्चा नना बेद्दालदत कि समाज गही प्रति। है मला, समाज एन्दरा हिके, नाम बल्ला लगदत। बल्ला लगदत, हाँ। तो समाज के बारे में थोड़ा नमन के चर्चा नना चाहिए कि नम्है जो आदिवासी समाज रई, अदी के बारे में नमन कुछ चर्चा नना। जैसे नम्है आदिवासी समाज नू इस प्रकार के समाज रई कि नम्है कोई भी सिस्टम मल्ला कुन गुट्ठी। कोई भी मतलब व्यवस्थित तरीका से मल्ला। रई हुरमी चीज कमचका रई, लेकिन अदिन नाम सरियार की मल चलबालकत और अपना अपना हिसाब से हुरमी चीज रई। लेकिन इय्या नाम सरियार की मल चलबालकत। आय देखी सिस्टमेटिक मतलब मल्ला एन्दरा हूँ एकसन हूँ नम्है मुखिया अगुवर, अगुवत मलकत और जे भी होरमर गही दूसरर गही रई, होरमी अड्डा जतई भी चाहिए, पाँच ठो एड़पा रअनर गही, पाँच ठो एड़पा नू ओन्टा मुखिया लेखा रअनर, नम्है मुखिया एकसन हूँ मलकत पद्दा एड़पा नू खासकर, तो गाइड नना गे नम्है ख़द्दारिन ने हूँ मल्लर, ई सब हूँ कारण रई नम्है ख़ोख़ा और धर्म के प्रति। तो नीन समाज के प्रति एन्दरा सोचदय, नीन तेंगा तो? समाज के प्रति नेहम बआ चाहोन कि भाई समाजन इन्ना अख़ना रई और समाजन ने जब तक बल्लोत तो समाज समाज बहुत कोहा चीज को। बहुत कोहा का चीज सर? हाँ, बिल्कुल। बहुत कोहा चीज को। समाज नुम निंग्है इज्जत रई, समाज नुम निंग्है मरनी, घेरनी, उठनी, बैठनी, तमाम चीज समाज नू रई। समाज छे नू रई। अच्छाई रई, छे बुराई रई। लेकिन समाज गही महत्तन अख़ना पड़रो नमा होरमर गे और लड़कर हूँ सिखवाना पड़रो कि समाज है तो सब कुछ है। इन्ना समाज नेख़य, समाज नू एकता मनी, संगठन मनी, आर गे हुरमी गुसन इज्जत मनी। इन्ना नाम बहुत संख्या रअदत, है सर? बहुत संख्या रअदत, लेकिन नाम इन्ना बिल्कुल भी असुरक्षित जिंदगी उज्जल करदत। नमा अक्कुन नाम बल्लालदत नम्है समाज एन्दरा हिके। एन्दरा हिके, हाँ। समाज के प्रति नेका हूँ अक्कुन चिंता ती मल्ला कि एन एन्दर समाज हिकदन। एन्दर समाज हिकदन। और जैसे नाम कुँड़ुख़ समाज ती बात करता, मतलब, तो कुँड़ुख़र गही जो रीति रिवाज रई, आ रीति रिवाज नू एन्दर पवित्रता रई, अदिन अख़ना पड़ो। अख़ना पड़ो। और जो रीति रिवाज नू बहुत सारे रूढ़िवादी जैसे बादत या कुछ कुछ अंधविश्वास जो रीति रिवाज रई, जो नमन इसी नमन तोड़ी, नमन भिन्न भिन्न ननी, अबड़ा गुट्ठी नमना पड़ो। नमना पड़ो, हाँ। हाँ, सर। बिल्कुल। इन्ना का अदिन धार कोई कर अदर। अदिन नमन, अदिन नमन तोड़ा लगी होगी। हाँ, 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 हाँ। जैसे बहुत सारे चीज रई कि अच्छाई की रूपन बरचा, बुराई उक्किया केरा। अच्छाई रूपन बरचा और बुराई उक्किया केरा। और एन्देर नी रास्ता नू कालदन अदिन नमा गे चिन्हना, जानना, अख़ना लग्गो। कि भाई इन्ना खराब रास्ता कालदन तो निमा इन्ना अदिन सुधराना वास्ते नमा गे अगलार गही कहना नू मान चलार कि नमा एंगा लग्गी कि अगर दूसरा के कहना मान मेनोत मला और अपने आप नमा अगर सरना नू अगर कादत या अखड़ा नू कादत ना एंगा लग्गी जैसे कि जैसे एंगा लग्गी मला साहेब कि नम्है समाज लेखा सहज धर्म और नम्है समाज लेखा आसान, केवल नमा गे ओन्टा सरियरना रई। और लड़का के समझना चाहिए, जैसे बाचका तने धर्म के बारे के, धर्म एन्दरा हेके, धर्म एन्दरा हेके, नमा गे सरना नू बरना रई, अय मला, सरना नू पवित्रता से पूजा पाठ नना। सादा पूजा पाठ ननो तो एन्दरा भूत, प्रेत, नाद, नूत सब साइड मनो कालो। धर्मे खतम मनो कालो। खतम को मनो, आद ओन्टा भगवान से चिच्चका, भगवान से चिच्चका, लेकिन नम्है आद साइड मनो कालो। साइड मनो कालो। हाँ। अंदिला साइड मंजका के बाद ना अपने आप नम्है आद साइड मनो कालो, साइड मंजका के बाद में आद नू नमन मदत ननो। मदत ननो, हाँ। ठीक रई, जैसे अक्कुन नाम खाए वाला अदिन मदत और धर्मेसिन मदत करके देता। तो धर्मेसिन नाम पूजा ननो तो अदिन पूजा नंजका के बाद में हुरमी निंगा नमन मदत ननो। तो सरना धर्मन अख़ना पड़रो, और सरना धर्म अख़का के बाद में नम्है समाज गही अख़ना पड़रो कि हमारा समाज एंग्है एन्दरा हेके, जब धर्मन अख़ोत, समाजन अख़ोत तो हुरमी चीज नम्है आहिस्ता आहिस्ता बहुत जल्दी सुधार मनो। सुधार मनो। सुधार मनो। तो लास्ट में एन बआ चाहोन कि समाजन एन्दरा संदेश चिआ बेद्दय। नीन अक्कुन सर्विस नंजकय, एन्दरा साल बाचकय नीन? 33। 33 साल नंजकय। 33 साल तक है, ठीक, थोड़ा सा और चर्चा ननो 2 मिनट की। जैसे 33 साल सर्विस से ननर के बाचकय, तो सर्विस नन्ते नन्ते कुछ तो अनुभव नंजकय होते ना मला, कि हम घर जाके, जैसे एन सर्विस वाला एकदम, एन अक्कुन ऊपर बरार की कम से कम 1 साल नू बरचकन रअदस समाज के प्रचार नना लगदन। तो लग्गिया यार, चलो मेरे तरफ से, एंग्है तरफ से जितना हो सके, मेनोर तो अच्छी बात रई, और मान मेनोर तो नेकन रोका अम्बोय। नेकन बोलते रोका। या नेकन तेंगा अम्बोय। तो एंग्है जो विचार रई अदिन तेंगा लगदन। तो काफी लोग आलर गही हूँ मतलब झुकाव मना लगी रई। तो निंग्है एकासे सोच बना लगी कि भाई को नहीं नो कुछ साल गही, इन्ना सर्विस करता। अक्कुन और 9 साल रई। और 9 साल रई। तो कोई जरूरी मला नीन अक्कुन पेंशन बरार की काम ना। नीन सर्विस की पीरियड नू जहाँ रअदय, आ हिसाब से जितना हो सकता, नीन जैसे कुछ न कुछ आलारिन आ सरना धर्म की चर्चा नंजकय, आद ओन्टा सेवा हेको। एड़पा नू नीन सरना धर्म की मतलब व्यवस्था नंजकय। मतलब नंजकय, ख़द्दारिन सरना धर्म की तरफ झुकाव ओंगदय, आद ओन्टा समाज में सेवा हेको। और कभी-कभी जरूरत पड़ा तो 2-4 रुपया आर्थिक चिच्चकय। है, मतलब सरना धर्म की नम्है लगातार इन्ना प्रचार और तेंगना की जरूरत रई, एड़पा नू माहौल कमना की जरूरत रई, संगे साथियारिन तेंगना की जरूरत रई। क्या? हाँ, हाँ, एकदम समाज के प्रति नमा एकदम झुकाव होना चाहिए। हाँ, होना चाहिए। जैसे महिले तंगा गे अक्कुन महिले पद्दा नू रअदस रई। ठीक है, कौन सी केंद्र से मान रअदस। ठीक है, छुट्टी बरदस तो कम से कम इस अपन जेन सोच के मला भाई इन्ना छुट्टी बरचकन, इन्ना अक्कुन रअना रई ओन महीना तो कादन इन्ना बिफे हेको। आर गुचा इसन नेकिम भेंट, आर गुचा संगे संगे काल थोड़ा सरना तरह। तो अन्य अन्य मालर थोड़ा सा झुकाव मनोर। तो इसन खास खास नम्है पॉइंट इदिन बरचा कि भाई नम्है धर्म तो झुकाव मनना चाहिए। मनना चाहिए। समाज की वैल्यू होरमर गा अख़ना चाहिए, हाँ। और नमा गे जो समाज नू जो सिस्टम रई, सिस्टम नमा गे तैयार नना के आगे बढ़ना रई। बिल्कुल। है मला? हाँ, हाँ। तो और इन्द्रिम बआ चाहते का? कुछ बरआ लगी दिमाग नू? दिमाग नू गा और अक्कुन एन्दरा बरओ, एन गा एम बओन कि भाई ना भगवान ही रूप नू जैसे निकिम अगुवा बरनर तो आ अगुवस ही कत्थन इन्ना मेनोर और आ कत्थन अमल ननोर होले एंगा लग्गी कि समाज सुधरारो। और जैसे नाम चर्चा नना लगदत अक्कुन, चेरो और फिर नंजका चर्चा और रोजी मना लगी चर्चा। तो एन हूँ चाहोन का नम्है समाज तो जितना अलग होरमर समाज गही, धर्म गही, सरना धर्म गही, समाज के बारे में रोज चर्चा नना और एन्ने यूट्यूब गुट्ठी नू सजा, ताकि आलर गे पॉजिटिव मनो। हाँ, मनो। मतलब अच्छा मनो, माहौल ओन्टा तैयार मनो कालो। माहौल दिम आलर आगे परदी, नम्है माहौल मल्ला, आगे परदना वाला। है मला? नम्है माहौल मल्ला, से ले नम्है माहौल कमना बहुत जरूरी है, एड़पा नू माहौल कमा, खुद के अपन जीवन नू माहौल कमा, पद्दा खेप्पा नू कमा, जितना हो सके नना से भाई। अगर नाम बहुत, मला जैसे बहुत आलर मना कि यार चितरंजन नीन समाज के सुधरालदय, तो सुधरारओर का। इन बात हमारे तरफ से मान सुधरा देंदर नंगे। लेकिन एंग्है उसन जो रई, आ चीजन एन तेंगा लगदन। जिसको अच्छा लग रहा है, जिसको बढ़िया लगा, बरआ लगनर, तेंगा लगनर, स्वीकार नना लगनर, आर बढ़िया लग रई। बहुत आलर दुखी मना लगनर। हाँ, ये अगर नियन होरमारिन, ये एन्दरिम चीज मनोर दिम से बात मल्ला, बरनर जब भी खुशी रई, मा बरनर जब भी खुशी रई। हालांकि नम्है काम हिके कि अदिन जतई मनी अपन तरती कोशिश नन्ना कि नम्है सरना समाजन मजबूत ननोत। ई जिया तुरुम एंग्है ख्याल तुरु नीम हूँ प्रयास ननालदर उतेन। मला एंग्है सोच रई कि मतलब अगर एन नम्है समाज नू अक्कुन काय लगी कि लाखों आलर नू रअदत नम्है, मला लाखों आलर नू अगर 10000 अगर उन्दुल एरा लगनर, तो 10000 नू तो कम से कम 10 ठो आलर मइय्याँ जरूर जरूर, हाँ, जरूर समाज के प्रति सोच। अक्कुन यूट्यूब के माध्यम से एड़पा नू तेंगालदन, नाम चर्चा नना लगदत, ईद कम से कम आलर 8-10 हजार एरा लगनर। अगर 10000 आलर एरा लगनर तो 10 ठो आलर ही का कुछ न कुछ जिया नू कोरओ। जिया कोरओ दिम। हाँ। तो एन होरमार के काम मना लगदन, नेखय थोड़ा सा समाज के प्रति सोच रई, नेखय समाज के प्रति विचार रई, धर्म के प्रति विचार रई, तो ओन्टा ओन्टा हूँ। बस। है मला? अगर हाँ, एंग्है एन्ने तक ओन्टा आलर नेखा करते बदल आलर तो बहुत रई। बहुत रई, हाँ। अन्ने ना होरमा तो ओन्टा ओन्टा। ई सोच लेके चलरओर, एन्देर हूँ मा मनोर, एन्देरिम बकवास नन्दन एन, एन्देर हूँ मा मनोर, ई सोच लेके होले नाम मतलब उजरअम पोल्लो। मतलब ईदिम सोच होना चाहिए, इमदा आलर नू अगर ओन्टा हूँ आलर सुधरारनर, बरनर नम्है समाज तरा, हेद्दे मननर तो ओन्टा आत्मा नू शांति मनो कि हाँ, ई चीज मना लगी। तो बहुत एंगा खुशी लग्गी, है मला। अक्कुन बहुत आलर ईद हूँ बहुत उत्साह और उमंगता के साथ मतलब फोन गुट्ठी नन्नर और बहुत अच्छा आर बानर कि मला अच्छा काम, मला अच्छा लगी। लेकिन ई काम होरमार के का अच्छा मा लग्गो मला, नेक सरना तरा नफरत नन्नर, आर बढ़िया मा लग्गो। मा लग्गो। तो भाई चितरंजन सिंह नन्नर करस। आज तक जिसने नहीं करवाया उसको करवा रहे, अन्ने बओर आलर। है मला? अरे भाई, इन्ना बई नू नेखा लगाम थोड़े रई यार। तो इसे मानकर नेखा नू मारो काल। भाई, दरवाजा खुला रई। नम्है समाज गा ऐसे भी रई, बिना लोटा के पिंद रई। इसको जहाँ जाना है जाओ, जो करना है करो, जिसको मानना है मानो। ना समाज ही रोक रई, ना एड़पन्तर ही रोक रई, एड़पा नू स्वतंत्रता रई। का? एड़पा नू स्वतंत्रता रई, समाज नू स्वतंत्रता रई, नम्है देश नू स्वतंत्रता और इन्ना ती बढ़िया एन्दरा रई। एन्दरा रई, हाँ। हैं? इदिन ती बढ़िया एन्दरा, हुरमी का नम्है स्वतंत्रता रई। हाँ, हुरमी नम्है। का? हाँ। बहुत मस्ती समाज रई, समझ रहा तो। हाँ साहब। एकदम एकदम मस्त समाज रई, लेकिन समाज नम्है इन्ना अहा बल्ला। हाँ, मस्त समाज रई और मस्ती से नाम कर रओ तो और नमा खद्दारिन तेंगो तो आर कौन मेन्ना? मान मेन्नरा। है मला, तो मेनोर अच्छी बात रई, और मा मेनोर तो घवाई एन्दर नाम गोजी। हाँ भाई, नेकार में। नाम आपत तो प्रयास मल कर दो। प्रयास तरो मेनरी चीज आगे बढ़ रई, बिना पहले में सोचा कि चल रो कि ई चीज मा मनो, तो इमदा कोहा सृष्टि, इमदा कोहा धरती जे आलत रअदत, ई चीज मा मनो धाक। ई चीज ओन्टा विश्वास दिम हुरमी लेके चलरआ लगी। एन्दरिम काम हूँ ननालदन, खल्ले उखड़ी ननालदन, तो आद ओन्टा विश्वास रई, तब महले नम्है बरखा मनम मा मनी हर दूसरा साल, तीसरा साल, और अन्नेम रहचका होले नाम एका नू उज्जो। एका संचो का, हाँ। तो आद ओन्टा विश्वास दिम हुरमी चीज हिके, विश्वास ने लेकिम चलरओ, जबे ई सब चीज ठीक मना ओंगी। अक्कुन बहुत आलर पेंशन बरअर की फिर सर्विस गुट्ठिन लगना होता है, लेकिन कहीं नहीं कहीं एंगा हूँ लग्गिया कि यार, अगर एन सर्विस नू चल कालों तो फिर समाज ही काम एन पोल्लो नना, है मला? तो एन बाचकन कि उज्जा ओक्का गे एन्दरा चाहिए। दो वक्त ही ओना मोख़ा ख़क्खरी, हाँ। कपड़ा लत्ता दोड चाहिए, एड़पा रई दिम, है मला? और कुद्दा ओक्का गे चाहिए, बाकी निंग्है गा उल्टा सीधा खर्चा नन्ना ता आद गे काम बरो, नुक किला पूरा मल पूरो। हाँ, 5000 ने हा कम पाला आर गे मल पूरा लगी, 50000 ने मल आर गे मल पूरा लगी। तो यही ओन्टा पॉजिटिव सोच गही चलते एन हूँ, मतलब, ई सब अक्कुन काम नना लगदन। तो दगे, निमन हूँ जय धर्मेस। जय धर्मेस। और एरान होरमारिन जय धर्मेस। का मिनट, बहुत मिनट को बात।